Di rumahku. Lama tunggu kau tidur. Lama mako? Iyo. Sini, Ipang, duduk dulu. Lama mako tunggu di sini kah? Lama, Pang. Baru bangun saya. Dari tadi sore, pagi mi lagi. Mau ko minum minuman keras kah? Mana? Sorry di, cika, ndak ada gelas nah. Bahaya ini, cika. Nah gitu, cika. Kayak ini tukang penjual bakso kuliat. Minuman keras itu, coba mau gelas kah? Jangan mako, expired. Anu, bukan anu, expired ini, cika. 2020. Ini. Barat nanti tuh. Bayang apa aja, jadi apa mau minum? Tidak mau aku panggil ini. Gimana? Pi di rumah Neca. Dipanggil juga beta deh. Iyo. Juga banyak. Iyo. Ayo mi. Mandi dulu, Pang. Iya, mandi mako dulu. Ih, banyak ibu ya. Sembarang. Oke, Pang. Oke. Lama-lama mi deh. Biar mi lama minum gelang duluan. Lamana Ipang mandi. Minum-minum deh. Betul gitu. Lamana Ipang. Ipang. Hei, Putra. Mandi pa. Mandi, lamana kering. Iya, habis mi minuman, saya kuminum. Lama sekali di dalam WC. Terus kan berdoa. Pergi di rumah aja. Nah, siapa? Tunggu dulu panggil, Pang. Lamana lagi. Hebat banget deh. Tunggu lagi. Itu mah. Lama ni, Pang. Lama kah? Lama sekali ko, cika. Edede, lama ko, Putra deh. Oi, lama ko? Sejak lahir. Sejak lahir. Memangnya bahasa anu, cika. Apa lagi bilang? Jadi, ayo deh, teman aja. Ayo. Ayo mi, kau lama sekali ko. Itu masih celana pendek ko? Harum sekali parfumku yang kupakai, cika. Baik. Ada baju lu mesin tadi kupakai, kacci mi. Kacci kah? Iya, ayo mi pergi. Baik. Sambala. Tidak tenang lawan, cika. Oi. Apa? Ambe, moy. Ambe. Au, Pang. Punya tiga gigi? Iya. Baik, baik. Mana lu? Woi, apa sih itu bau? Apa itu bau? Apa dah? Jangan mako simpan. Jangan mako simpan mi. Oh, simpan, simpan. Bagaimana itu? Kudu nak kering. Wih, cika. Ndak nuliat ki tukang Grab ka tadi? Kenapa kah? Ayo, pattol ki deh. Ayo, sabar. Ayo, ayo, tolong. Mari, Pak, mari. Ada lalo ji lagi Acca ini. Iya, biasa nanti. Iya, biasa ndak ada itu. Wah, lucu deh itu anu tadi. Itu Grab ka tadi. Ganti. Acang. Ya, siapa? Saya Ilham sama Ipang. Oh. Oi, dari mana? Ya, ada pattol tadi Grab juga sama Ipang. Lucu sekali. Duduk, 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 duduk. Weh, di mana kasih pattol? Di luar. Panggil ki itu. Ih, dapat ada betulan ke sini, cika. Baru orang mana, orang mana? Ndak tahu mi ia bilang orang mana. Ayo, pergi diliat ki di bawah, nanti ada betulan. Iya deh. Mau dulu lihat ki. Ayo mi. Iya, itu. Pergi rumah kita. Siapa? Ada tukang Grab juga. Bala mi. Ada ojek online, cika. Siapa orang kesasar, kodong? Bukan orang kesasar, iya. Saya mana tahu, nggak pernah. Orang kesasar, baru pattol-pattol bilang. Ih, ada betulan. Iya. Itu mi, Kak. Run. Itu sana, motorna tadi panggil. Apa? Panggil, Kak. Ini tadi. Ini sekali, ini kita spion begini tadi. Betul, Arman. Kenapa betul sekali, Arman? Jangan bilang betul-betul dulu, itu dulu di luar. Siapa itu? Jangan bilang itu. Jadi gini, kalau ada sebentar, kamu yang keluar nah. Ih, biar. Ka tidak tahu juga kau. Iya, tidak tahu ya kau. Iya nah, iya nah. Iya, saya keluar. Sini aromana ini. Aromana. Kuhafal sekali itu tadi orang, aroma tai kucing tadi. Sini. Sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cari siapa ni? Anu. Tadi ada dua orang kuliat. Yang mana? Ada tadi. Motor itu, ada motorna di bawah itu. Siapa? Ada laki-laki dua, kurang ajar sekali. Cari ka ini penumpang baru napanggil ka, napattol ka. Tahu saya itu. Kenapa ada motorna di bawah? Oh, motorna anu kapang itu. Siapa? Motor anak-anak ka, biasa itu memang di sini. Di mana ini? Kurang ajar sekali itu. Motorna ada itu, ka jual ka anu, es cendol, toh. Kuhafal sekali mukana itu. Pernah ka buka YouTube, kuliat ki mukana, banyak subscriber na, kenal-kenal minta kalah. Masuk dulu, Pak, ya? Iya. Masuk dulu, mau kencing. Iya, iya. Tunggu di, tunggu. Iya, iya, iya. Weh, weh, cari ko itu di luar. Kalau masih kan butuh orang di sini. Iya, butuh. Kenapa? Nacari ko. Nu apa orang anu tahu? Jadi, sambala saya nah, saya ceritakan ko. Ini bilang gara-gara orang. Sekantongi ku ini, nabuka, na saya. Jadi bagaimana di ini? Illa mi bonceng tadi. Atau begini, keluar semua maki tiga, jadi tahu sendiri. Ih, mako sekali pukul minta lo mako. Iya, betul. Jangan tanya baik, kau lagi pattol ki baru kau mau pukul. Iya, ini dia butuh sekali. Ayo. Ini kau beri, Mas, bukan ini. Ini. Ya, itu mi, itu mi, itu mi. Itu mi. Sini dulu, sini dulu, ini dua orang ini kurang ajar sekali. Tulis semua dulu, tahu. Jangan mulai kasih jelek-jelek ki mukanu berdua. Jelek mentong ji. Duduk mako, duduk mako. Terima kasih kau ini kau. Bagaimana ki? Ini. Tidak natahu ka ini bilang anu ka, polisi ka ini menyamar. Kenapa nu anu tahu, weh? Itu panggil ki bos saya. Ih, kenapa saya semua masalah itu? Ka kau mabonceng. Tanggung jawab kau, tanggung jawab. Ayo. Menghadap ke sini ko dulu, lihat ya. Di mana itu tukang Grab ka? Ada untin na jampuk, masih di Batayang. Halo, halo. Mana Bapak? Bapak ini di mana? Di titik, di titik. Di mana ini? Saya ini kesasar ini. Dapat dua orang ini. Dia pattol saya lagi. Lokasinya Pak, di mana, Pak? Saya lagi di Sanrobone ini. Cancel aja ya, Pak. Saya sibuk sekali ini. Saya lagi marah-marahin orang. Jangan begitu, Pak. Ya, bagaimana, saya cancel saja ini ya, Pak? Saya ini lagi sibuk ini ngurusin dua orang ini ya. Oke, saya cancel aja. Dua ini. Siapa itu menelpon, Pak? Tadi itu yang penumpangku, gara-gara kau. Itu popurem, itu popurem. Oh, itu. Orang mana kah, Pak? Bisa lihat itu anuna, namana? Bagian sini mi ini. Lihat bede namana, Pak, sempat kutahu ji. Lihat, lihat fotona. Ih, lihat bede. Ini tabe, ini mukana ini. Yang mana? Yang mana? Ih, kayak pernah kuliat ini. Iya. 2 minggu yang lalu ini sudah pernah kuliat ini. Putra, cika. Ditahu Putra itu. Sambala. Putra. Itu tadi itu di Palari Putra jadi pesan Grab. Iya. Sambala, sampai nge-Grab ka Putra ji nacari, baru kita tahu-tahu tuh mai. Iya. Begini, Pak. Sini, Kak. Iya, apa? Ini temanku ini. Iya, Pak. Karena berhubung temanku ji, berarti jangan maki marah-marah ya, jangan maki cancel ki. Tahu ji ini rumahna di mana. Pak, ikut telepon ulang, Pak, deh? Iya, iya, telepon ulang. Sambala. Siapa deh? Halo, Bapak. Ya, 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 Pak. Oh, kalau begitu saya tunggu di, Pak. Iya, iya. Iya. Minta maaf ka di. Mari. Mari, cika. Sekali. Tidak kau jadi anu, narkoba? Tidak jadi anu. Garam kubawanya. Indonesia. Sekali tak ini, Pak. Tidak loh, sekali. Sambala. Hampir ki jatuh, cika. Jatuh mi itu, cika. Oh, jatuh lagi. Apa masih mau kita jatuh?